Dele hi. Ei zü, hayo, dulale ei kubuise, kuku mai kulo da ei puhmaitao hi request e. Ala puhmaitao nou ei hala mo bukai ma, hai, ni ne bale. Em tao nou ni ei kule da decide sene ni ma ni hi zü tave le bue. Ni ne accept süpeio da, ku da po dele zü. Ei, sü ni maitao nou hala mo ma ei zü hai zü kudi honor sübala zü kalu shore da ei accept le. Süta puhmaitao nou ei invite sene khai da thai zü. Ei cho cho ku. Da hai ka kene vei sü ei ku puhmaitao dei hin zü, azü nou zü sü shoji leaders mai, or in terms of, like, pusa sana hi ho, zü sü hi ho, aja wisdom, dei dei sene, azü sü sho ma labo dei sene ei vei ku sa da, ei cho cho le le jai. Zü ke bukai ma ni maitao nou. Ei, hai zü kudi honor süpe nou, kalu shore, ei, tai nou shona ma zü lolo shore ma, hai zü kudi honor süpe kalu shore pono shore. Zü, tete ni maitao vei platform hana zü pei da pe nou, ei, chia show pola mai, kaida, mini a hasili, point a hasili, point kaida bale. Anou, chu 7th conference, general conference na hi zü, Dochuna ho da de pune zo valedictory de. Hana vei theme da hana he ei touch su kala more. Just ene pono just point ali a hai ni maitao hi submit sene pono kada su bale. Alright, ka sene. Ene ni maitao hi encourage se pono za. Naotumai hai society aji vei backbone hai. Society aji vei foundation hai da pono hai. Desino di lozo. Let's say example, chu phana ji ali zo. Foundation lo moli lozo ji silo she. Or family ali naotumai lo moli lozo build family ali zo build silo she. Ala society ali zo, naotumai lo moli lozo society ali zo build silo hai. So therefore, so, take ne, chu, ni maitao hai society vei role hi zo, ni maitao responsibility hai, du tao re, society aji vei palai di lozo, naotumai vei role hai, putumai vei role zo ne, naotumai vei role no du sho hai de, ni maitao realize su pe de, ni maitao hi po ngo no we. And chu hai famous saying, chu ta shuji saying ali boi. If you educate a man, you educate an individual. If you educate a woman, you educate a family as well as the nation. Dili poli boi. So, no, ni maitao vei role hai, ni maitao nou, for example, let's say, o chikha ali hi ni, ni maitao nou, na mai zo, ju, aya ni maitao vei, vasu hasu zo, chikha vei, na mai vei influence zo, from pe ni ba ni bu bai. Pu mai lozo, chikha hi, for example, tei tei hi ni baji hai asali, na mai sa bu lozo pu bai. Family lozo, tei sana thok khamu na ko rai ni, na ma zo dupa makuti, shihe makuti zo, family guide sinu, family model sinu, role model sinu, family care sinu bu bai. So phone, naotumai responsibility, society aji hi zo, naotumai responsibility, naotumai hai, society aji vei backbone hai, society aji vei the foundation hai. Hi zo bu bai. Point at hai sine pore na za. Chu chu tili hi, naotumai zo the modern age hi, naotumai vei challenges. Rachi li zo, sachi ei pai po mai, fo po mai tili hi li zo. Naotumai hai, ni mai vei role, naotumai vei activities hai, chikha hi, family hi ni rotate su buwe. So zo tili zo gradually is changed. Tili zo chu taki more. Naotumai ha, putumai ha, ju equally. The world, the society has given an equal treatment. Ju platform or opportunities. Hata zo, ju putumai hi, ngolo su chance bu to zo, naotumai ha opportunity to pakai di buwe. For example, let's say, Manipur hi example achu lele za si Mary Kom. From a very humble background, chu hai humble shoji background family ali ne pa ne pa. O pune boxing hi pa polu kha. Puzo, rezo, chu hai police SP vei appointment pene SP vei bai. Te thezo ke chu government in recognition ne puzo MP zo, MP se boi. Not only that, there are a lot of examples. Chu pane, for example, zovu hai 2020 vei Tokyo Olympics ya, naotumai ni, putumai zo ne, out change ne, naotumai performance, which show no, for in the context of Manipur, India. Chu Manipur ya, chu Mirabai Chanu ne, silver medal zo full ne, weightlifting ni, ale, like for example, hockey hi, Sushila, chu naotumai ne, putumai zo no step zo, which show no tako tili we don we. So, ene encourage no zo. E Poumai naotumai, ni ba do no we da po di na moi. E Poumai naotumai ya, chuchu ni ba do stage, ni ba do ne tako phika no zo. Improve zo sat to zo da boi, progress zo sat to zo da boi. Sta ke bukhai ma, khai zo no phika ka pu ni. Rachi tili zo naotumai, for example, I zo naotumai bare. This is a, ni we tili be. Chu tana tili murai. Chu tili zo naotumai. Ai naotumai. So I am a girl, so what? I can do everything what a man can do. Tana we tili go dai pune. Ni maitao hin zo encourage no zo. Zo to tili chu opportunities, for example, let's say, or even politics. Politics lo la la lo so. Takru entrepreneurs, e Poumai chu pane entrepreneurs ta naotumai ya zo to no progress ta boi. Or in other field, maybe in any other field like professionalism. Other progress so to so ta boi. Ano te pui ni maitao ne chuchu modern society ne opportunities avail so pe na zo. Me to ne fulu no. Putumai ne so so te ya so so zo ne fulu ne. Not my bad da zo ne kind of chuchu society ne me to pick up takula ke, hi encourage no boy. And then third and the last one, chuchu e Poumai Naotumai ani observe so, aja society tak hini pai kri ha zo, e Poumai Naotumai he lam shoe, mai sine chu jik ngo society ta kuran jik ngo zo, Poumai Naotumai di lam shoe di jik ngo boy, ani pono zo. Let us try to set a better example than what we are now. Chuchu e Poumai Naotumai to ne example ali we set saka tu pui ni, ni mai to ne, ta zo ne pui ni exemplary example zo. Poumai Naotumai chu pano Naotumai ali ne, vasu vega ti ne, mai ni kyu so so ne, hana lam shoe da di lo pa. Hana hai Naotumai, Poumai Naotumai rai de, di ve example la set se pa kao da, po bai. Ai po rai kai, thank you. Kialo shode sir, Tolu Rocky. Nini ito Naotumai hai juju solo se di ju hai, sutao so ni, nini encourage so to di pe ni. Budo shop yuma, nini Poumai do, Naotumai do ni tini hai ke la ni sho ni ve, ito do ni so do so pa pui, kialo shode. Thank you. Cho sho hi ko next pi hi ko so lai sala Melody artist. Lo avei hai ito artist, Poumai artist hi ni kai so lai. Check, check. Check, hello, check, hello, check. Check, hello, check, hello. Check. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, hello. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello. Hello, check. Check. Check, check. Hello. Check. Check. Sure. Imaitao hai Naotumai, lou fiji Naotumai tiju lou haina niu, kivi shua niu, maisü lusu kai pi vane kialo shode, artist maitao lusu vi shode, nemaitao pai rao haina hai kipu na niu jitao nemaitao vujie buhie, cho shode hi, jitao she adu, jitao chief guest, Woba Joram, observer cum VP, NPF Manipur State Unit, puniu nivetila haina hai pia pulu abale, jiniu e tsupunoi, pu hai langmushoju, ala Poumai masu juniu, vasu shoju, ma ale, social worker, alia, shrivi shuju, Naotumai tiji mai tei diniu, shrivi diniu, pao niu, jita buju, Poumai alie, alia, mai Poumai alie, pu hai, shide ani, lomena ni mai alia, admire sa bui, chukutia, pu tila pu bui. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Rere kha yitao sebi yu Ramai Jehovah pao ku sewe. Daiwa ne, zodi tetile pihi, ju kutao tile vehi, zo yitao, alala kihi ne aswa, bui tile vehi. Yitao lisi se ne pa ne ve, pao mena ve me tao, ala yia, buli hi ka, aka bua yia. Yia ba ne Poumai ve dao yu ngao le, Poumai ve yi yu ba ngao le. Ya yitao Ramai Jehovah. Ne yitao Poumai ve, sa ve, bu yu. President, secretary, ala ve hai ve kalit me dao hi tsote le ra. Zo yitao pa ve hai ve kam tue yele ya program se yi hai. Rati buyu yitao sepi pao Ramai Jehovah ne aka zepi ya. Ramai Jehovah ta lo pa wa rare kha. Ye sa le be ma ne. Zo yitao ha ve ve mtu yu aso yu. Tithe tile ngao yu va de ne. Ava yu asa yu. Yia. Yitao Poumai Naotumai mai president, secretary, ala ve hai ve kalit mai tore, yi Ramai Jehovah yu hi ne tsam thao bue. Alia, zo yitao sa aka zebi yu, yitao vi special guest, Rocky, SP, Senapati District hi hai kubo fua, yitao Senapati District hai kiki kukue mzobi yu, kuebi yu, government sign hi vela bu yu, yitao vi SP Rocky fera tsam thao bue. Ala yitao ra ka sa zebi yu, yitao shela ka vela bu yu, yitao vi ANSAM speaker, Nehemiah, nira tsam thao bue. Ala zo zi sa aka, azia la bi yu, Khumai chairman, ala secretary me tao, zi sa la la me tao ra zi, ni tao tsam thao bue. Ala zo, Pra hi ne, mutsu sa, zo, Naotumai Me 7 General Conference vela bu yu, mai te fetili ho sir, mai te fetili ni ho ngo, ya bu yu mai te mai tore, Ramai Jehovah yu hi tsam thao we, vela bu mai sra le, Poumai Naotumai te fetili, Ramai Jehovah yu hi ni salam se we, ni tao tsam thao bue. Zotile, zotile, zotithe, zo Poumai Naotumai Me ne, zi zo, Khumai na ku tsane ve yu, Poumai na, Woba Joram. Poumai ve, Nomo no yu no hi, akhai no hi, akave, alabio, akave, mtua zebio, akave to ya, asa zele she, akui tiliki. Zia, have ve ye hai, Poumai Naotumai, alia yu, kue no ra lia, Naotumai Me, Poumai tidi, som du, som sob le. Som vibi le, ya se ye program hi se, ya aka, velo no sere, ya asa je aka velo we. Je velo bu iti legi, teile dzü bou anou, Poumai pfü dao hisü, chi kua lia ha, aka aphranoe. Zho zhi, chi paore, zho zhi ne haina aka mtrua zhire, ne dao hi zhi, aka ala bu hisü, teile mlao sosia aka aphranoe, chi mlao paonoe, zhia, Ramai, soutrabia, chi pao ba khe, chi tao li pao, chi pao mso li, tri a vae, bu khe hoe, yani aka atru yi li bu de we. Ana zhou di te teile he, chi pao na bu yi ma, chi aphra na bu yi ma, na mo na pfü ko, de dao ne a va sia, yi Poumai Naotumai Me na zü, vi tao a mo na pfü ko zhou a khai na hi zü. Zho akhai nou haina hi ha, yi dao Poumai pfü mai dao zü, kihi thao ta yi te phra, niu le thao ta yi te phra, zho bu pu nou we, ana, alala kihi khai da mo shi a, bu yi tsü a pfü ri a bu bai mla, sava ne teile ha, mlao sosia zhi pfü le mo, ti mkao we, koto le khe, ti mkao hi a bu khai hua bu mla, sava ne, teile sosia ma, teile dzü, teile chi teile zhi, chi aka aphra zhe nou, yi Poumai pfü hi zü. Zho zhi ha, di phao shra bu teile ki ha, zhia, mai leshi sü she yu, nia de a lie, yi Poumai na hi, Poumai pfü hi, yi zhou sha ki she we. Yi mai leshi sü she yu nia lie, yi zha mai zhum zha she yu nia lie, mai pra ho lao ho, mai soutra nou she yu nia lie, yi zhou di phao shra bu yi a vi, a shi mo mai zhou kau te shra bu yi hi ha. Yi mai de nou, yani a tsü pin pro sia le yi nia lie. Sava de nou zho, yi ne ha veve mchua, yi ne zhou kau te, mai leshi sü yu, mai zhum zha sü yu, mai soutra sü yu, a tsü haina hi bu yi te phra, zho zhia, Poumai pfü, nou yi hi sü, zha aka ve, ne dao nou ku yi va ne, ne dao tra lo pao we, ne dao nou ku mo ya, zho zhia, ve lo le ya kho nou, zha, mchua bu yi mai li be, de nou zho zhi ne dao ra ve, vi she tro she, a sa she yu, ma lao she, du she yu, zho zhi ne dao pi hua bu mla, ana zho zhi ne a tsü nou, a vi a va dao nou, mai leshi sü she yu, mai zhum zha sü she yu, a tsü na bu yi te phra, yi zha, Poumai Naotumai Me she le ve le yi teile ki, zhia, yi Poumai Naotumai tao re, se ve te ho, pfü ve te ho na zü, aka ba bo vi le, yani zha zho ve aka ha la bu e. Sava de sü nou, zho ne dao nou, dai ki nou ve te ho, ho te ho bu e, zhia kia bio, dao se mo shi, zhia aphra bio. Zho ne dao ha ve nou yi ne a khai mo, ve re pra re ta kau ri hi, dao dao mo shi dao zü yi dao. Zhou te nou, zhia mi shi pu ra, zhia sü pu ra, zhia ngao pu ra, yi Poumai pfü, aka ba ba, yi Poumai ti di zü, aka se mdu se mso le, ya zhou zha ve aka, ne dao she le ve la we. Zho zhi nou, teile dzü teile, teile sosia zhi pfü ma teile dzü teile zhi ha ve aka ala bu yi hi zü. Zhi ho na haina ya ta li hi ne ka pao le mo re, teile dzü bou, zhi teile pfü be le, zhi teile dzü sia zhi, chu short sia ne zhi pfü be le re. Zho yi dao program chu haina che na ye nou, zho Poumai pfü she le nou, thao zhe vie, thao zhe do so vie, dao se mo shi, dao se le, yi ta kau re hi, tao pe, ha ve shi mo shi, ha ve se tao bu mo shi, ha ve nga vi mo shi, ha ve thao shi mo shi, ha ve sü mo shi, ngao mo shi, ne dao, a va chi de ha se le bu yi te phra. Sü na, yi dao teile mnia li kha ya, yi dao mi zha le, sava de nou sü na, hi nou teile pro be, pfü wa, chu zhi, ala yi haina hi teile pro shi pfü le mo. Ye zhine zhou Poumai na, Poumai pfü she le, zhine zhou ve le bu hi zhou, zhine Poumai pfü tao re, zhine pao bia nou zhou, zhine leshi she bu zhou, Poumai pfü tao, a tu mai tao, a tu hu mai tao, a nia mai tao, zhou Poumai vei sü, Maraiki-a neletao nou süa bu bue, neletao nou macha ta bu bue, neletao nou kau bu bue, neletao nou macha, neletao nou kau ta bu hi vanou, zhou etao, Poumai Naotumai Me, nahmai naoyu, oina mahi lahi vei teile ki maihaiyu vei hai, neletao nou Maraiki ta bue, hua vei sü hi vanou, neletao nou Maraiki ta bue, avei macha ta hi vanou, zhou khuso le role sü pfüa, Poumai pfüa, mai thethei haina vei, azü bu hi sü, neletao avei haso avei vanou. Sü vanou zhou, takoure ngaozülo, haina akhai sü manou. Zhou hai hi vei nahmai naoyu haina hi vei loure vanou. Neletao, pfümaitao. Zhou theinou, zhou vei nou haina theinou, zhou Naotumai, Poumai pfümaitao. Neletao sü. Neletao pai pao tsümthoa, sho pupio. Neletao pfüpuo rozü sho pio. Neletao proumai, atuvia sa sho pio. Neletao kiamai tsümtho pio. Neletao nyamai leshi tao pio. Zhou, neletao Poumai teidei, hi sho buyu. Maithe de sü, kau zhou sü, macham zhou sü, aka khuso le role sü sa sho pio. Yi ka haina yi, zhou Poumai pfüa hi, lao sü paona, yi chi thousia paona, haina paowe. Sü vanou zhou zhia, ha vei veiyu, mai re, hopi nou sheyu, mai leshi sü sheyu, mai soutra nou sheyu ali thei phra. Zhou etao takoure hi, neletao, yi vei tao, neletao, yi soutra nou shea. Yi pi nou shea, yi leshi shea bua. Yi neletao leshi shea, neletao pi nou shea, neletao zhumazhai shea bu ye nou. Etao tsüzü, azhou li kodia, azhou re laha, avei re laha. Neletao yi leshi bu bue thei phra, yi neletao leshi bu bue thei phra. Sü vei tao, neletao zhou theinou, yi vei sho, yi zhou theinou, neletao vei sho, alili leshi, alili zhumazhai, alili baba, alili pate ho, loute ho, baba sholai she, Poumai pfütao. Zhou Poumai teidei hi sho vei, nia tao putao atsü nia le, hua sümai, hua ngaomai, hua ngaomo mai thei pfütao teile hi zhou, Poumai pfüyu avei zhou sa sho, zhou Poumai teidei, sümdu, sümsolai she, yi Poumai pfü hi pao ngaowe. Zhou, yi nou tao bue, zhou yi nou mai leshi sü, mai zhumazhai sü, zhou yi mai hopi nou, yi nou pao bu ma, mai nou ngao vei teile ki, sü vei ngao ma bua mla. Ana atsü le nou sü dia bue, aden dia phra, mai nou ngao vei teile ki yi sü dia ma, yi nou ma bua, yi nou macha bua, mai nou ngao ki le ki, yi sü dia, macha ma nou ngao buya, yi nou sü ma yi buya, sü vei te ma buya, vei la buyu, vei mai sho le, zhou yi ama ko khai pio. Zhou, pfümai sho le, Poumai pfü sho le, vei la bu mai, alili ama ko khai pio. Alili leshi pio, alili zhumazhai pio. Zhou, yi Poumai pfümaitao, tsüli, leli sera, ni dia kiki mdu muso pra. Zhou mai shele pa le yi, hua sena. Hua sepu, hua sepfü sera re, ni nyamaitao, semvi semdu muso re de. Zhou Poumai pfütao, zhou teniu. Ratho sha pfü, zhou alili leshia, alili tsümtha, khusü le roli sha pfü, zhou Poumai pfü, zhou Poumai teidei sü, zhou semdu semso, mai pim tem ria shi yi Poumai sü le she, zhou ni tao vaniu, Poumai pfü hai zhou vei le mai tao vaniu, zhou ni tao nyamaitao, ni tao ni kiki ko kwe te ra, ni tao kiamaitao ra, kau zhou, macham zhou sü them zhou te ra, ni tao pfü Poumai macham zhou sü te ra, ni tao promaitao ra, macham zhou sa sü te, Poumai, zhou mai pim tem ria, zhou mai the le ma, zhou Poumai, zhou teniu, kau via, zhou via, hai zhou ni vi pua, hai zhou ni hua sü mai bu pua, IAS officer, IPS officer, gazetted officer, politics, hai te pfü te li hai, via, yi Poumai na, zhou, tako re ngo zhou lo hi, zhou vu Poumai pfü hai nom noi vaniu, zhou, ava vi sha pua, Poumai teidei zhou, hua vi ni tao van pra le she ya, yi zhou Poumai pfü hi, power, then zhou yi zhou, chi me la pao noi, chi me la pra noi, ana zhou yi ava sha, asa sha, Poumai pfü tao de zhou ve kulai no sha, a chi pao ko dia li hai, Poumai khusü le ro, li sha shi mo she, Poumai pfü tao ni le neu sha sa ka shi pi mo she yi, chi pao ko han de pao noi yi ve le yi zhou, yi ve le re, ni tao yi le shi sha asa, shem she tao bi re, zhou yi ni ni tao re, sha asa, sha ava, me lao she she pi ma, zhou, yi ve le yi vana, yi tao pao, Ramai Jehova, etao teidei phamai hrülai amako khaikupli Jisu Khrista, phatili busa ka zhebi rakumshu, Ramai Jehova Jisu panou, zhou etao hi hrülai veloupeiyu, zhou etao hi, zhou thenou, asao nou panou vei thairo, zhou thenou, athai hadaore, panou adaoso, zhou thenou, taozo shozo lamai panou, zhou, kaovei ashoyu, zhou thenou, etao lesa leva, maili maili nou daozo pa daoso nou vei na, süvei teire, hrana zho zhou pa velou theo. Zhou, Poumai pfü nom haina hinou, vei tapra, zhou, ava vei süvei, Poumai teidei pa süro, Poumai hi hrübui nia taopu tao atsünya le zho, zhou Poumai pfü nom nai haina hinou, zhou panou avei süro thei zho, sü theo yani, zhou zhi chi paore haina khaisü bla, zhi pao nou, chi le mlao pfü nou, na zhi zhou, mlao sü haina zhi nou tao mdao yi, zhou teile mo ite pra, zhi, nou tao nou zhi leshi shave, hai teile dzüdili, zhou havei vei alapio. Hai teile dzüdili aka nom nou zhele shi vei te, sana vanou zha vei be ite pra, zhou nou tao haina, tina kao mo, tina system te, government hi te te bu, politics nou te te tu, ta ta mai te tu, business te be, zhi zhou te be te mlao paolai more. Zha politician maili, zha politics ka taoli paruvie, ana zhi zhou süvanou vei mo, zhou Poumai pfü, zhou haina ava asa nom nou bui hi zhou, zhinou aka, velou aka nom nou zhewe, nou tao vanou zha asa pue, zhou thenou aki hi panou kaoveiyu, zhouveiyu asa yi pa ngao puo, zhou zhi vana, zhi tao sü pi pa Ramai Jehova na, e Poumai pfü te pfü teile avei ava pa süro, Poumai teidei avei ava pa süro, zha velou ite pra, etao mai te pfü teile hi zhi havei vei avei asa yi chi kode le hai, paore zho teinou akhai süre, talo taore. Praise the Lord. Kalo shode, chief guest, nenou, dola vei nou sütoupe, ala Poumai pfü, ngaozülo takoulai zhinou, nevei tsülo shomai teidei nou, sükha pile, Poumai pfü kua nou ngaozülo takoulai shi de nou, shatoubuiva nou kalo de. Next hi kou sole. Khupa shoyu, mekhai moni. Vei sholai yu, khupa shoyu, haini, chu program ali ngao sole, sele ze. Benjamin Hashuru. Ito, Benjamin Hashuru from Koide, Koide hini velo biju, Hashuru hini lo avei le kai sole, Hashuru ni. Bure di laza lushini ni tila papu bele kalole. Benjamin Hashuru Koide. Benjamin Hashuru Poumai. Kalo shure ipum pe. Ye hadu beju tele ngao kapa mere rucho buge tele pui vini kalo shure. Ine mue to we ha. Leko ke dong sa ha ru kite pathia ha ru bage. So wila ha, so wila mo sa vya chi pa khaba mo wish ni. Dai juju lushie. Nini sukha tiju ni basha khemai ruju Ramai sushole. Dai ju ju lasi o ma po Jisu. Nene sli pa mai to nu suda khati ju ne basha ke mai ngolua. Zhu khuba sa ne ba sha. Tei pao hi ne vei khuba na tao li be. Tei hia, tei hia. Tao li be, ne ne su khai ti zhu, ne ba sha khe cho lu a, mai do ne vei chi bai, ne ba sha. Dai, zhu, zhu, du sa, ne vei khuko ha, ana niu pao lai ma, i niu pao sha lu wai. Hai tu ni zi vie te lu ho, a zi niu cho lai ma, i niu cho vie te lu ho, i do du su ju ne ba sha kia. Tei pao hi ne vei khuba na tao li be. Tei hia, tei hia, tao li be. Ne ne su khai ti zhu, ne ba sha khe cho lu a, mai do ne vei chi bai, ne ba sha. Kalo re. Kalo shore. Kati lero ne request soupei le hie lo. Ito ne expect soupei ha solo mo hie. Kalo again ne request soupei le hie. Joshua next pei ha ko so le selaza. Do ju ito velo khai ge. Shoro buku lai buni tsa choi, ana ju kuke program hana sopu shu khai ge. Lava mo shu ju, ana solu shi ju, ti ju te la hai, bue savani, ju ito local Women Society to, host Women Society to ni, farewell lo ali su lai ti rai, tina zapa te la pu pula kalo lai. Farewell song, host Women Society. Ito chief guest khaita lai tira tini maisuni lashini kishu lalo ni. Pue kalo shore tiju shi hai kishu lalo ni pue tapa ju. Ito chief guest hai tamo shilai bilo ni talai tira tini kalo shore tiju shi su ngoju pue sapau tsu su ni mai su ni lapu leke. Farewell song, host Women Society, nitao ni pate le pupule kalole. Volunteers mai ma hai lashini hai kupua. Volunteers mai puti mai ma hai. Kalo shere, host Women Society tao ni, sha sou ni pa, lou vei ni, farewell de khai de mara lou sha sou ni, artha vei shoju lou, pa sou tao vei ni, kalo shere. Cho, ito next session hi ta sou le, next session hai rai ni, ji sho ni buyu, kho sho ni buyu, program hai cho start sou ta sou le. Ju, Poumai phe, Poumai teitei hi, kanda ni vei kai de ju dola hi, koa ni ji sa sü thei sou pule ju, the very beautiful Mary Saza, ahai ni koa ni sü thei sou pule, ju te levei hi, si towe, kawe, ani hai ki phe pie, ngo pi ma ni, ta ve lo lo ni, ji Poumai phe, phe ali sou e, tu pai ali sou e, mai phe ali sou e, society vei leader ali sou e, hai teitei thiu pala ni. Ji hai kani shuve na, ni ti mai ali hai kani shuve na de ju, whole package, teitei. Hai ni hai sabia, sou nga lai ju ni, mai tao li ni, sou da tao bu de, kalo sho de contestant mai tao. Alia ve ta ve lo buyu mai pi mai sou. Ni mai tao ni vei ju di ju hai ni hai. Ramai ni vei ju di sou buyu hai ni hai. Ju na sha ni, ngao na sha ni ta ve lo buyu mai teitei ze. Ni mai tao e. Asa ju chi do hai ni. Mary a hai ni. Ni mai tao e ze. Sa boy kalo sho de. Mai teitei ni. Ju Mrs. do da lai de fe ni. Poumai phe hi. Ni ti pai shuve pai do be lai de fe ni. Mai teitei ni ready de, ji cho, ju lai de, de ju, e de ju, shi na so ni, mai teitei ni, ba pa ve de le she. Okay, we're good to go. Mary. Rosini, thank you so much. Kalo shere, sou tao sou ni program hai ki sou lai, de ju hai sha sou ni pa tao pui ba ni, kalo shere. Ju ito vei, Poumai, Pemai, ju vei ka ju, de ju hai do sou lai. Poumai, Pemai, ju vei ka ju. Ju vei ju the mo ni, zele vei ju, de ju hai vei shi ni, ju lo ni, do ju sou le. Hai do ju bi hai, ito, mi lo ni Naotumai vei sho ju, Naotumai si sho ju, a si ni, ju pi le, pi to hai, thao mai de le ze, Julita Robert, le shi ni, ki sho la pi le ka lo le. Piu hai, i Poumai actress, Bollywood actress, rai ju mai ale. Ko biu bale, thank you. Piu hai movie, film vei sho ju, cinema vei sho ju hi, lo ko ni ko ju mai ale, te ko ti the. 2008 hi, piu ni, Mrs. Poumai, ti ju hai piu ni Beauty, Mrs. Poumai, ti ju title hai piu ni, po ni be. Miss Julita vei movie is Inumare, dini mo. Actress of Inumare movie. One of the veteran movie. Poumai teitei hi jita buju movie. Dina hi actress na pae. Kya lo sho de, sho na hi. Rakhune Solomon. Pu hai pu vane dai di lu zü, pu hai ja ale, süpui niu, pu vei tailor ni sha chukute, she is a fashion icon. Nia sei tu vei ju, jei du shu vei ju, ala, chu chu ha ka ta na da niu. Generation nia tao, ala pu vei tsa mai kya mai tao hi, sung o pu ju, la mo shu ju, shu vei shu ju, da du ju, sa su shu ju, Paulai ko khi ma de Paulai anu, she is Rakhune, pu nu ji dai, vei ju di ju do ju hai na hi zü pua, ju chi ju zü pui ju ma ali su pule. As chi na hi, my good friend, my dear friend, ala la mo shu ju RT Shimaika, Anelo. Pu hai, she is very young, she is very dynamic, pu gorgeous. Alia sili thi manu, pu hai, she is a fashion designer. Pu vei la cho, pu hai, nia vei hi ni hai ka ni su vei ju pu vei creation, pu ni la pu vei brand ji boy, Shimaika da niu. Ni mai tao ni pu vei, vei ju hai na hai, pu vei creativity, so vei ju, shu vei ju, sabana, nyao na, ngao na, bu de de lu zü, puh vei Shimaika teyu page, Insta page, alia Facebook page, haina hi ngaoloulai. Kalo shode la mo sho buyu judges maitao, lele chewe, chiche chiniu, vei chiniu, kaolu chiniu, ji Poumai phe, veitao sholai ni vei tina hai dobilai teyu lele che. Cho ne maitao hinou contestant maitao hi, alia mai phi mai so hi, pa ngao na ju chiko la ko la bu hasa, ne maitao tile pei ju sulai. Chalo shode tile pei vani rara khaisu a ji maitao e. Jovi judge supe da kuju vani, program committee maitao. Hiza chalo pa ngao be. Ji tao ni jure ha, ji tele puh sole mo e la briefing tao cha supui de contestant maitao hia. Ali suni traditional attire, teze dao pupu mai sani neo na hini sula, tena the first round. Tena hiza contestant maitao ni, ni ji, mai pu ji, ala ni vei mo po, ni dai chini ve, ni vei, ni dai va sue, ala ni vei talent shona, so ngao puyo. A hai su a present, that is modern wear. A third su ni western wear. Vei la buyu contestant mai tei tei hiza pao ni we, dai lu za ni maitao priso, ta tei shua su la moi. Judges maitao vei best wishes ni maitao hi pui we. Chalo de. Kalo shode, Mrs. Julita Robert. Cho, ji tao ni kho ri buyu tele na hi zakule. Tapia, shwe shwe buyu puh mai fe tao. Ni vei je vei, ni vei je do shwe a vei. Ngao bui le buyu maitao. Ni maitao su tu tilo. Pa ni puh mai fe hi vei tina ni pa talo tio. Kalo de. Ito vei ju tei tei vei hai round adai ta sulai. First round ni dao pai pa mai vei nia niu sulai. Second round ni jodo. Ito nia le mai mo da mo jodo. Ito puh mai nia, puh mai niu tu mai nia ka ki niu ro ti ju jodo vei niu sulai. Round asipi ni modern gown or gown round tira. Pito nia niu na, pito niu bane round asipi hi. Round adai pi hi hai, round asi ta the mai daoli. Lu palo ni round adai pi hi hai ko question niu ju. Chi pito hi chi niu ju tipi hai sulu sule. Cho ito first round, round rai piu ta sule. Serial number 1 ni tapa pula kalo le. Hello. Serial number 1, talo pui bele. Vashiri atru, tavilo buri, maimteitei, Poumai Naga Naotumai Me, avu ane General Conference vei, asa hani hai maimteitei hi puya bue. Ajinu dunie rie, jinu mvecham ngoni tacharai, achimai jinu Albert rie, jinu aju teli hi private school, Tunjoy Service School hinu ajali sa bue, jinu Tunjoy ve mai fem thao sa pa hanu ala bue. Anu jinu Ramai nu ahi salut seri atru chika pekar sini se jinu ni meta hi tam ngau bule. I tried so hard and got so far. And in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. Serial number 2. Aji ha Easter die, ji chu po raide ne ta bure, ji shimai fe, akimai ji ha kudu de. Chuchu ji namai dobuyu ja ali soa, ji shimai kinou bue. Ramai nou ahi rapha, pekhai tiyu hai, lousüyu e, süni chuji nimetao hi louti tali süngaole. Puh mai phe, puh mai puh, ali nou, ali ngaoloua, vedaoloua, ngaoloua, mai misüyu phaki. Apuo ni choveloua leshi mo, ni tuyo choveloua jithoulou hoe. Ni sizü mai puh sousho, i sizü mai phe soulai moe. Puh mai phe, puh mai puh, koyu ni vei puh hie. Contestant number 3. Vei shoyu kuki, kruki, aji zü vei kütülü, avei mapuji jinri, jiji fuma tsüba, trolü ye. Contestant number 4. Vei shoyu kuki, aji hai Kaisürü doe, ake puji ne pop doe, i hai kamsom hofe ne ve, i hai i hai chu tama angu vei phe. I chu avei talent hai phei, pai pao vei phei dance ngao le. Kalu shuri. Contestant number 5. Veishoyu kukhe mai veishe, zhi aji Savine de, achimai zhinu Gabriel de, zhi dumai phe, zhi chuchu hai pu shiru ta nubue, zhi chuchu hai mai nyama asübi mai phe ali sa nubue, ahi hai Ramai nou talent peyu hai, dusha nubu khaitue, ahi talent peyu hai, Atruyu hi nubu khaitue. Zhini atruyu vei dusu ngole. Chalo, veishoyu kukhe ali pasülo. Contestant number 6. Koke mai veishi hi asayu hai puiwe, aji hai zavene tuwe, akipuji nou nganu tuwe, ihai chona mai pe, ihai pushi ngao pade, Ramai nou i talent puiju hai lou soju nou puiwe, seva nou ihai ni, nimai hi lou ali songole. Rabasha da jo jo ngove, ju pushu vei ju nu khai hai. Narari viri hinu, doshuni sharinu, kyalrele du lau subue. Ramai zepa hinu, rikolo mai sulai, ora tse avi, itau hi pabulo, kalisha de. Contestant number 7. Beauty begins the moment you decide to be yourself. Good evening. Vei shoyu Naotumai Naga conference hi veyu mai veishi greetings pui nibiwe. Aji hai paone tiwe. Akia ji niu lani tao. Ihai nama asavi pesu abue. Alia ihai 37 years old. Ihai chuchu business women alisu nibiwe. Ramai ni iye, vei shoyu talent hai louhi ni puye bue. Teni zu velo buju mai veishi hi iniu Ramai ni puyu talent hai louni su ngao lai. Leshia buju sa mai kha mai tore, nalia buju tei lei seniu. Ni Yesu puyu mapao Yesu lo, tei lei ashi vei dao mo zeniu. Tei seniu ni na lei abulai. Niu neku chi abuki niu Ramai silo pu vasu lai ke. Tile te fe a ne vi ku chi hai fe pau a hai niu kai ta balai. Neniu suna jiu vasu lu holai, tile sake mai vepulai moi. Thank you. Contestant number 8. Vei shazhe ko khe da, zhou na ha hi ta vei la bi zhou ma vei shi hi zhe, zhi na asa sa na a vei vei shazhe chi do ha na nu, ni me to ya fu vei sa do nu vei. Zhi hai, Poumai Naotumai Me, snap di unit hi nu, pi me to tho sa nu ta vei la nu vei. A zhi nu, pa vei ne tu vei, i hai mo pu sha sa pa re, a chi mai zhi nu sa nu tu vei. So the, Ramani ahi rapha, phabu kha tuju. Hai bibenu, khuno suyu tili hi, phi du su anu, mala su sa ju ju han hai, Ramani ahi rapha, phabu kha tu. Sina zo ju ju ni ma to hi zo su ngo lai. Ma vei shi ne kalo shore, va shore ko khe silo. Contestant number 9. Hello, ta vei lü buyu, Poumai Naotumai Me, mai vei shi ala, zümaitao buyu judges maitao. Azhih nou nomi de, ih hai zhaimai chi nou bue, ye, ih hai mapo chiang ngao ne ta bu de, achimai nou dashe ye, puhnou human resource management hinou vaso bue, te inou Teile leihi vaso che puhnou buyu hobbies hai o, vei hoso, hao tayu, ala likhua nou mai she baso buyu hi züpa shoe. Ye inou chuchu hi hai, avei va haso hai, mai pu mai va she baso nou bue. Ye inou avei talent hi hai dai inou züpa yo. Avei ashrama mai hi daka sho buyu ala Ramai vei chipao ali nou züpa sho tsü ngaolai. Matthew chimi mang azhih hinou verse 33 hainasü züpa sho nou inou neletao hi tsü ngaosoulai. Ana neletao nou Ramai vede sü phulo, ala achichi na sü phulo, ala na haitao teitei sü, neletao hi thou pupeilai. Ramai vei chipao hainasü züpa sho ashrama mai hi, interview nou avei talent show haina hai, neletao puhpia shaki sü nou bue, ralo shoye. Contestant number 10. Khe, ayu hai züpa nai tea, akimai yu nou Alex tea, e puh shango tai, e Ngamju mai phe. Ramai nou ahi talent pikhaitoyu hai Sunday school nahmaitao hi doupeiyu. Chuchu Ngamju Baptist Church hinou Sunday school nahmaitao vei jaso anou bue. Kraloi. Contestant number 11. Hello. Vaishoji koukhe. Aji ne sashuru re, e chofü hine be, akibunu rana re. Ana maina ahai be. Avi talent zane dao sumai vi chuoji vi pui. Joji vaji pule. Contestant number 12. Tikhi, ajinü Fatima iwe, akimenu Philemon, ai lai vafü mepfü, ai mopfü shachane pabue, ai church ki takata mepfü kalisü nubue. Ramenu ahi pikhetayu ai Christian mepfü kaliyu thupfü ai mejosu ka khokoyu. Chochoki natu me tali na me habuyu mejosu ka khosüwe ye pfüme pume katsüme kasu kanu mejosu ya ai vechi püyu mepfü kalisüwe. Likashi jima vias na phu khabuyu isu kapili po Jisu Khrista. O Amapo avi Ramai Jisu Khrista, ne kalo shue, ne kushue, ne kulo posha lo hoe. Ne tithu tilu kavi piju vasno ne kalo ne kushue. O Amapo avi Ramai Jisu Khrista, ne no ai mepu kavi kalifu kade piju vasno ne kalo hepu vi khetu lo hoe. Ne livi shi, ne vija ma via he khazü hai. Ne lishi piju vasno, ne jima via piju vasno. Mepu me kavi ngalo ju he, ne kalo shue, ne kushue. O Amapo avi Ramai Jisu Khrista, avi mepu kali leader so va peta le buju ki pano. Tidi phovi pfupfu pfura za pa va pano ta kheso. Ne vi leshi, ne vija ma vias no bu kuke bu shi ama. Ne vi leshi, ne vija ma vias no fo Jisu Khrista no bu pio. Achichi ju pu kali sa khlo suje ne vi ti haka vi tu pio. O Amapo avi Ramai Jisu Khrista shibilim khano. Ne no tidi pho hi ni to kavi li pu to kavi li bi khata buju mala sinu bue. Ana chuchu tilu hi Amapo avi Ramai pfutu li no. Tha singa lama hi zi pa ko masa pfu buju mala sinu bue Jisu. Ne lishi jima via no tidi pho hi kha buju ki Amapo avi Ramai. Hamati mati shi ne no mate fu palo sije ne vi ko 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 tu bi da Jisu. Ne lishi jima via no Amapo avi Ramai chuchu tilu hi. Na tha gir ha buju me ta me kali kali vi mate fu palo sije ne vi ko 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 tu pio. Ne sikho lishi pio Amapo avi Ramai Jisu Khrista shibilim khano. Tithu, tithu, tizi, fuluha, kasu kanu, koma sudu pa, buju me mala sinu bu. Ne lishi jima via no, kasu kanu, tithu, tithu, ngo palo siju. Tithu, tithu, vi manya lo siju, kasu kanu, koma sudu pa, buju me, ne sikho lishi pio ya. Kama su sha buju ne kile, kulo kazifu, ano, yo, tithu, tilu hi. Kasu kanu mejosu, ye, na kaha mejosu ya. Ano ni hi ka khoso buju he. Khoma, khoma kheta ne ku khe kuli pio. Kazü hisno ko kali ko kahe pu pata buluzi. Ne avi ka khohe anu pio ya Jisu ba hi tata kuwe. Amen. Vishaju, asashaju, konika vislo. Contestant number 13. Koukhe, mai vei shi hinou daosü nou bue. Azinou lili lue, akipuzi nou kaizü lue. Ihai chu namai asü vei pli ali sü nou bue. Ihai chu vasuji hai business ali sü nou bue. Ramai nou ahi chu inou kishu mai kinou bue. Ramai nou ahi talent puikhai buyu. Pai ra avei lou hai puikhai nou bue inou chu lou le sü le. Dipho hi mai hrehai, da juni sholo bai, choro suji khao su, buhini risu abe, dipho hi tatu hai te, mosa avya lai he, mapo hi desu, Teni vashar kralai, tai su vya hoju, asi bu dei pao hi, ni ya du ni, kau nya ji bu lia hai, Rivelu mai niu tei sa, Virkra ribu hilo, Virkra lo rido niu suda bilo. Kalo sure. Contestant number 14. Vei shuji koke hai hi, ta vei lo buji mai vei shi hi za ta ku inu dao sa nu be. Aji hai hi shu le, aki puji nu thai pi le, i hai po shi nai pa de, i hai ria phe hi nu be. Ramai nu i talent pui khai hi ju, inu song a le, lo a le song a le. Dau ra nu, Ramai nu, so pui ji a ti di, ti di hai na ko hai, i nu ke sa le wai. Zühunü thekai ma, po mana ki abe. Tekai nya shakai ma, pito la su sabe. Tehi ya lo ne moi, piki ye lo tare. Pumai ki pui hi ne, ke po ji bu ri ri. Mai the the ke jo, mai the the wai abe. Bore ni manya ne ki no ji pati. Aki hai po mai ti di hi de kya po po. Hai ne khabe. Last contestant number 15. Vei shuji koukhe. Poumai Naotumai Me bakha anai nü haina hi tavilo biji mai vei shi za lüsa sho no se. Ihai vamai ki nü vie. Aji hai khuliro. Akipo ji nü Timothy. Ihai nama acha bie, potumai churo, natuma ahai. Ihai, purengo churo ta no bie. Bakha churo hi lo. Hüvei ji do lai ji le ge lo pa tao li mo le no. Hakhai bakha anai hi no dua no be. Ramai no ie ha poi khai ji hai. Lo hi no poi khai no be. I no lo ali so le. Vei nü hai vei sürü lo so lai. Sahima, jo sana di ole, sahima, jo sana di ole. Vei nü hai, vei sü lo so ngao lai, vei nü hai, vei sü lo so ngao lai. Vei nü hai, lo mai vei sü ro, vei nü hai, lo mai vei sü ro. Kha nu sho pa, kha nu du pa, kha nu sho pa, kha nu du pa. Shuvei zhu teyu hai, puhnou vemoe alia, taorü nyi zhu, chinyi vei zhu teyu nou moe alia, shuvei zhu teyu hai, lükhi vei nou pei teyu, chu sütao sa nou sü ngaopeie bude, kalo shide, chu zhitao vei round arai nou hai chia bude, ahai nou hi kuta lai, kuta mo zü nou, zhitaoe, panou lo avei li nou zhitaoe. Miss Jackson ne, pa puhnou lo avei li nou zhitao hi sü shopei zhu sü lai, mai sü hi, sütei zü request ali, mai sü nou zü pa shua nou request zhu ali boe, kiu sho sho buyu, zü pai sü buyu, hi shiro, ne vei lo, vei ne Manipur teitei tenou, Ne nou, Poumai fe, lo sü, sütao sa nou sü dai pe buyu, lo avei hai nou hai ki puhnou e tenou, mai sü nou, request sa bude, süva ne nou, Jitsune sü chede teilo zü ne nou, taila, taku pupu lo zü kalo shole. Zhine chu lusu lahai Mapao Jisu rihin sule. Mapao Jisu, mavei Jisu, zhumaza nupu bua Jisu. Oh, amapao, likaona Jisu, lishinu pua buyu ramai. Mamiu pui hini, mamiu su abu, amapao, ninya kimai, nishi shrapu. Mapao pui hini, mapao su abu, amapao, ninya kimai, nishi shrapu. Ngao pizunu, deipo hi pobue, zhumaza hinu, itavu puyo. Avi ashi, nupu abu. Shinu sake potari pwe. Mabyo pwe hini, mabyo su abu, amapa ne na ke mai, ne shi sha pwe. Mabo pwe hini, mabo su abu, amapa ne na ke mai, ne ni sha pwe. Ole mana Jisu, mojo moro hane, ne na ke mai ne shu la pwe. Hatara pe juma, maja ju te le kya, ne na ke mai ne shu sha pwe. Mabo Jisu, mabo Jisu, juma ja ne pu, bua ma Jisu. Ho amapa, leko na Jisu, leko shi ne muzura mai. Mara pwini, mara puhabu, amapa ne na ke mai, ne shi sha pwe. Talure. Kalo shure, Miss Jitsune, nini nimi pai rovi ni, maisue, su chashri pipuva ni, cho, Ma'am Heshiru. Ma'am Heshiru, ne bude diluza, maisue ni zipa ne tefia ni, nini pia maisue zipa hane zisubuluza, kalo shule. Mrs. Contest silo buju maitao. Chuo Ma'am Heshiru ni lusu buide diluza, jitao vei second round haina hai hushu ta jisule, siva ni nimetao vei sabana haina hai tulo ni suda buluza kyalole. Chu Ma'am Heshiru ni puve lo haina hai suda bubuchi, jitao vei organizing committee vei convener Miss Elizabeth, nini tile pula luza, ko ni vei tile haina hai za pupuluza kyalole. Hello. Ito artist, guitarist maitao lashini hai bakhali kupyo. Artist, guitarist, lashini hai kupyo. Kalure, moderator ni, tele pui pui wazini, lama shilai ni kula bukere, ito hai, jo vei program sutara ni chuku te vei sulo, ha buju hai. Tele hai ito ni holo halo daraka ni sasu buju. Namaito hai ito le pulo more, sawazi ni ito hai pito. Ngai mo ni, Poumai naotumai maitao ni. Volunteers maitao hai. Lüshiyu shi hai sü ngaoloulai tea bue. Sübüa tsüni volunteer sü commander Shang Rai ne lüshini takou etao Poumai naotumai maitao nou etao vah sü veisho bua tsüni shi, ti, na titi pulai tea bue lüshini takou puhzü kaloulai. Commander Shang Rai. Puhvei pa me maitao hai mai lili kupa khailore sübüa tsüni etao hai tiki pei sü bulai. Kaloure sa sakai pupui bua tsüni. Süti makai ni zhou teidei hi, etao hi, zhou vei nü haina hi, matsü shu zhou nü haina hi, shimai guest mai ali velou pei bue, sü hai thao tuye, tiko tile, Doctor Peter. Lieutenant Colonel, puh hai sipai süni jusho ni bue, zhou Poumai Naotumai Me vei hi, nü hi kulin velou lou pei bua tsüni, Doctor Peter, ne ro etao ni, ne lüshiyu shi ali sü ngaoloulai tea nou bue, lüshini ne tapa, puhzü kaloulai. Chu tapa zhou puh hai, Doctor süni sipai mai hinou, jusho ni Lieutenant Colonel sü bue, puh hai shimai hie, puh ki sü pei titi bure, louna ke vei vili, yo, puh doulai tea bue phai, tea chorai. Kaloure Doctor nini sa sakai pupui bua tsüni, kaloure mai vei shita. Kalo shode Miss Elizabeth, convener, nenou teile züda hinou veishoa nou shi ngaotou pei zübüa nou, cho, zita sho buyu, zirpai sü buyu, heshuru bunou cho lo avei haina hai, maisü vei züpa haina hai sü peilai, maisü nou koa nou, kilo nou sava zhulai she. Hello. Itaige mai ngao chi khamre ra hai pa bare chua. Manipur teidei sü kala masa ipum pasa. Mai mai shi kora sü jabala ba. Manipur teidei, i Naga mai phe, Naga teidei hi, i a Poumai phe, Poumai teidei hi, i le paona phe, le paona hinou, i a Namai te, i na te mai za, deki holo ya, jata sü moe, ana i a ha, Namai teidei hi, thata jima, i a ngai lu ho. Tangkhul kena ke, Maitai kena ke, Kuki kena ke, Anao kena ke, Zeliangrong kena, Nagaland kena, lesi sho buma, yone busu mo. Ina te mai za, deki holo ya, jata sü moe, ana i a ha, Namai teidei hi, thata jima, i a ngai lu ho. Ashu te ra ru, ra ho da jao ne, deki ta li hi, i ja sü hao ne, te hi te hao lu, te Tenu kuti buji kasara, iwi hausuma, i aji shala, ina mai bauta, ina mai kizu, hairi ngai lu hoi, ala hini be. Ina te mai zu, te ki holo ya, ya ta su moi, ana ki aha, na mai te de hi, kawa ta ji ma, i a mai di ho. Kaloure te bure. Kalo shode, nini Poumai phe, Poumai teidei, ngai lo hoji ve to da niu. Poumai mas mas so niu. Ni ve, li shi ji lo hana hai, ngai sha lo hoi. Kalo shode, cho, ji da. Contest second round. Round ahai chi na hi ta kuji su le. Suva niu, contestant mai tao, ni mai tao, suda lo niu, cho. Number arare khana, number 1, niniu tailou talo pupu le zakhia lo lai. Music, please. Chu second round haina niu, jita ve, niasi ve haina hai, dao tsumai ve, niasi ve haina hiniu mani, dao tsumai ve hiniu pupa chu chu felo ve buju modern fusion, traditional modern fusion haina hiniu, taju sule. Suda bude dilu ze music haina ze play supa niu. Contestant number 1, the stage is yours. Shine bright like a diamond. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see. A vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside. So shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. That's contestant number 1. Now contestant number 2. Contestant number 2. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see. A vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Contestant number 3. Next, contestant number 3. Palms rise to the universe as we moonshine and Molly. Feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see. A vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside you shine bright tonight. You and I were beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful. That's contestant number 3. Now contestant number 4. Bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Contestant number 4. So shine bright tonight. You and I were beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Oh, yeah. Shine bright like a diamond. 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 That's contestant number 4. Now we have contestant number 5. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see. A vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside you. Shine bright tonight. That is contestant number 5. Now, contestant number 6. We're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine and Molly. Feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see. A vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside you. Shine bright tonight. You and I were beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. Contestant number 6. So next, we have contestant number 7. Contestant number 7. That is contestant number 7. Now on stage, contestant number 8. Contestant number 8. Fine light in the beautiful sea, I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside your eyes. Tonight, you and I were beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Contestant number 8. Now, contestant number 9. Contestant number 9 on stage. Moonshine and Malay, feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside your eyes. Tonight, you and I were beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful. Contestant number 10. Contestant number 10. Shine bright like a diamond. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside your eyes. Tonight, you and I were beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds. That is contestant number 10. Now contestant number 11. Shining bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Contestant number 11. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine and Malay. Feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside your eyes. That is contestant number 11. Now on stage, contestant number 12. Contestant number 12. Fine light in the beautiful sea, I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside your eyes. Tonight, you and I were beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye. That is contestant number 12. Now contestant number 13. Like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright. Contestant number 13 on stage. Like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine and Molly. Feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside your eyes. Tonight, you and I were. That is contestant number 13. Now we have contestant number 14 on stage. Contestant number 14. Fine light in the beautiful sea, I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside your eyes. Tonight, you and I were beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. That is contestant number 14. Next, we have contestant number 15. Shining bright like a diamond, beautiful like diamonds. The crowd's favorite, contestant number 15. As we moonshine and. Contestant number 15 on stage. We'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see. A vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside your eyes. Tonight, you and I were beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Contestant number 15. No doubt, the crowd's favorite. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Wonderful. Like a diamond. So shine. A huge round of applause for all the contestants and all the designer behind the beauties. Maisou nou, tapuibuyu maitao di ala nia haina havenou shuvenou süpeibuyu designer maitao junou, maisou nou bagale ba phave de bleshe. Chuo, jitao, contestant maitao nou, puh maitao, ju sou da nou, sou shuve pule junou teile puh puchi, ji maitao, panou lo avei linou, panou jitao, sou shua nou, sou chashi puh pule she. Miss Shazane, the stage is yours. Hello, check. Hello. I will go. Ji talai. Give me ears to hear your spirit. Give me feet to follow through. Give me hands to touch the hurting and the faith to follow you. Give me grace to be a servant. Give me mercy for the lost. Give me passion for your glory. Give me passion for the cross. Kalo shere, luvei ku sutu pini kalo shere. Chu ito tela kati PNNM secretary ni time pulai tira pini ku pulo bele. PNNM secretary niu ku nivet phatele pulo bele. Kalo shere teli pui vaniu. Ju date 11, arrival day joniu, ju kute, jitao vei, ne, haveniu, jitao niu program items tao li puianiu. Lu suju cultural demonstration alia, dance alia ta tali hiniu, zikhoju, hakaniu items pekha tiju tali hi units maitao niu. Süta süniu ve participate süpui aniu, süpui vaniu, jitao Poumai Naotumai Me niu, executive niu. Kaloju, nimaitao hi encourage süpui nue, ju. Jiniu ngiu tika niu masho chako bile nimaitao niu unit president tao niu ku receive süpui, jitao president bahini. Tungjoy Women Society, Tungjoy Women Society, cultural demonstration, hamaitao niu cultural demonstration süpui. Envelope chi khipele daniu suda bue, süniu lushaniu, unit president tao niu unit, ji ku papui chitele hi, hai taku, nimaitao ve envelope chi khi suda niu bue, ku accept süpui daniu, request süwe. Tungjoy Women Society chairperson niu lushaniu ku receive süpui. Haneave next, Lai Women Society. Lai Women Society niu dance süpui. Haneave next, Thingba Khunou Women Society. Thingba Khunou Women Society a dance süpui. Next, Lie Khullen Women Society. Lie Women Society niu gaigu süpui we. Tele so ha morai joniu, lushaniu, tha hua taku bue. Lie Khullen Women Society unit chairperson niu taku lushaniu, envelope hai, jitao president bahiniu accept süpui. Next, Phuba Khuman Women Society. Next, hanya dai unida. Okay. Phuba Khuman Women Society chairperson. Kalore. Next, Tungam Women Society. Tungam Women Society chairperson, lushaniu taku letter ali receive süpui o. Rikhumai Tapha Women Society. Next, Saranamai Women Society. Next, Oinam Hill Women Society. Oinam Hill. Saranamai hotel. Chukune. Next, Saranamai Women Society chairperson, lushaniu thapu peo. Next, Oinam. Oinam. Saranamai. Kalore. Next, Oinam. Police jo. Next, Maiba Women Society. Maiba Women Society niu lusue. Cultural demonstration. Lusuju hinou sungawe. Next, Phaibung Khullen Women Society chairperson niu lushaniu taku. President, Poumai Naotumai Me president hinou, nimai tove letter haiku accept süpui o. Pumai nou. Thingba Khullen. Thingba Khullen Women Society chairperson. Next, Maiba polo dema. Maiba. Next, Phaibung Khullen. Next, Ngari Khullen. Ngari Khullen, chairperson. Ngari Khullen, chairperson. Oh, kalore. Chu artisan Poumai sabane dopao pwe abuju maito. Tungjoy hinou, susa, lune, puisa, dopawe. Sünou, Tungjoy Women Society chairperson nou Lucia nou, jitoni envelope ali suda nou boy ku accept süpeio. Susa, diju hai rainbow so hane pawe. Next, Oinam. Oinam maitao nou, sane ju, sane daine. Next, Tungam Women Society chairperson nou Lucia nou taku envelope ali pupoyo hai nou. Tungam Women Society chairperson hai maitao nou Lisa ne dopawe. Next, Purul, Purul Women chairperson nou taku. Purul. Next, Maiba. Purul Deve Moi. Purul unit chairperson nou Lucia nou taku. Envelope ali suda khai tia nou boy ku pupoyo. Next, Maiba. Ve mo shukuze. Oh. Maiba mo. Maiba mai nou, kikai sa, tine, dopawe. Chu prize distribution teile moe anou. Teile ha thaifa nou chu nou pei bele debate. Chu debate pei khadia buyu. Aso khadia buyu debate haitao hai result pia pei sule. Tha teile ha morai chu nou. Chu nou first, second, third tea nou paku pei bele. Third hi hai, thao nou pulou-e teile zü, Pulia Women Society. Tao nou pulure, debate hi. Sünou, Pulia Women Society chairperson nou taku la, taku hai nou, envelope ali receive süpeio. Pulia Women chairperson. Next. Second na hai. Vakho Women Society. Vakho Women Society. Vakho Women Society chairperson. Nenou lishia nou hai taku envelope. Nevei second prize hai nou ku pupeio. Vakho Women Chairperson. Vakho Women Chairperson lishia nou. Next. First hai debate hi first prize hai thao nou ngaolou-e teile zü Tungam Women Society tao nou ngaoloure. Patao peio mai tei tenou. Tungam Women Society chairperson lishia nou ku. Netao vei envelope hai accept süpeio. Kaloure sure hai khai sule. Chu tao secretary nou paobuyu, Poumai pei hinou, züvei shoyu artisan saba na daobia buyu maitao vei hai. Thaila nou paochelo mode, anou, ne anou certificate hai, ne pei ben shide. Daiva nou chu certificate pulou anou, complete sülou anou maitao lo sou sa moe dikhe. Ne tao nou sabe register story. Ala mai hai tao hai mai tao nou sou pia di hai ji hai shi sha da nou. Ji tao hi pei tao mo ba nou. Ji maitao hai sou da tao lu mo de. Ji phi phi sou da ji pao nou e. Ana next thing lo zo. Ni maitao nou sou pei na the pia nou mai ji tho tho mai nou artisan sou di ji mai hai na zo pei nou details zo with certificate nou ni maitao hi next week assembly hi nou pei lai di hai mai sou hi pao sou e kaloure. Kalo shere, Poumai Naga Naotumai Me, tao nou, sü tao sü nou, prize ya aliro awards, sü tao sü nou, pui tao pui wa nou, kalo shere. Chu etao fourth round hi taku sule, sorry, third round hi taku sule, third round hi zünou, modern or future round tea nou etao hai nou, chu vei round haina hi hai sü sule. Ready sü bire teile zü contestant number 1, talo bai bele. Contestant number 1. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Contestant number 2. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine and Molly. Feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see. A vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sunrise. I saw the life inside you. Shine bright tonight, you and I. We're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Contestant number 3. Beautiful sea, I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside you. Shine bright tonight, you and I. We're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Contestant number 4. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine and Molly. Feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see. A vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside you. Shine bright tonight, you and I. We're beautiful like diamonds in the sky. Contestant number 5. Beautiful sea, I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside you. Shine bright tonight, you and I. We're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. Contestant number 6. beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful Contestant number 7. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside. So shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine. That was contestant number 7. Now may I call contestant number 8. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside you. Shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. So shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye. That was contestant number 8. Now contestant number 9. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside you. Shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. Contestant number 10. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine and Molly. Feel the warmth. Was contestant number 10. Now may I call contestant number 11. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside. So shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. That was contestant number 11. Now may I call contestant number 12. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine and Molly. Feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see. A vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside you. Shine bright tonight, you and I. That was contestant number 12. Now may I call contestant number 13. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside you. Shine bright tonight, you and I. We're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. That was contestant number 13. Now may I call contestant number 14. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine and Molly. Feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see. A vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside you. Shine bright tonight, you and I. We're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. That was contestant number 14. Now here comes the contestant number 15. Shine bright like a diamond. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside. So shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine and Contestant number 15. Maisou ne bahali etao beauties. Maitao etao ne bahali batava tipei lake. Next ni taku sülai sülai zü organizing committee convener Elizabeth Zezü ne pa word of Delilah ne word of thanks paolai tea ra pei ne pa tela pupu la kalolai. Poumai Naga Naotumai Me President P Delilah Pao ne chu vote of thanks paolai. Rere kaisua, Ramai kia lo paoe. Arrival juni sani chukute. Teishi teila shirai velai piayu pia bu teila hie. Maisou niu haveni jachi paoniu. Teila vei apani sou lai juni tani jachi pao teila hie. Ramai niu chikhu sou sha di paniu teishi teila vei shani jitao hie. Zeu koute hai teila vei sha pani program hai sou che kolo vaniu. Ramai kia lo pao mo sha lo hoe. Te pei hiniu. Kia lo, teyu chi pao haine pao mode luzo, jimata vei program hai, sho vei mode tani cholo ni. Teila ha bu juma, chu teila hi ta shu la wai. Teila liao pulu ho the bani. Mai surprise e pei ta mo zani. Mai, kia lo chi, teyu haine tita pao lo na ta ko e. Tari cha li juni shani chukute. Jitao hai vei abu ko teila hie. Jaju vaju hai to tei tei hai. Jitao vei success suju hai tei tei hai. Ramai ni chikhu sho khe tei pei. Hai pei hiniu. Guest maitao teitei. Jitao schedule sü pei puju maitao teitei hai chuo ta khe tei the bani. Jimitao pao pu mo ma. Putao kia lo de teyu hai mai li group hia, teitei li hia kiu shu pao lo mo hie. Ani pao lo ma bu she tei ma putao chuo hai ha the bia. Putao kia lo de ta pao bu she tei ma putao chu lai ha de. Tini zhih directly zhu avei point hi kutapa shide ta zhih züchoe. Zhih taonou zhih haibüa nou vah süvei haitao-e, teithe ahai süli haibüa nou vah sülo nou, organize ali sülo nou, organizing committee ali sülo nou, Poumai Naotumai Mavei 7th General Conference haina hai pfülai ta nou zücho bu teile hi. Thaothao mai nou pfüde toulouzü, zhih Poumai Pfüvei Conference haina hai vei süloushilai sa hai ta nou, zhachi panou phoua zücho nou plan souko teile hi. Ramai nou Poumai Pfü teitei zünou vei shonou, zhih Poumai shohi tsü vei shoyu, matsü sünou, organizing committee convener zhih taovei Didi Elizabeth züzü, puhnou convener sünou, haibüa soulai touyu teitei hai puhvei plan alao sou louwa nou, peikhao vei shoyu zhih Poumai shohi Ramai nou pei nou, zhih Poumai Pfü nou puh hai hoa darkha hai darkha nou, teitei hinou darkha nou puhnou Senapati District Women Association hinou vice president ali sou bu shedu ma, zhih Poumai Pfüvei hailou sacrifice sünou, haibüa nou vah sou teile hi soupei zai ta nou zhih taovei convener soupei nou zhabu teile hi zhih maitaovei Poumai Pfüvei Conference haina hai convener puhnou soupei Ramai nou puhye shrapei le zhih soulou theo ta nou zhih paonaowe. Ala maisüvei, maisüe sou vah peiyu, maisü nou darkha nou sou buyu teitei hai Ramai nou serving people is serving God tiyu lazü bu thepei nou, puh peihi panou Ramai shrapei theo, maisü vah soupei buyu, pousha sanaraka haka collect sou moloushe, phou moloushe, ala haibüa sou moloushe tea teitei, mai haimai cha moloushe tea teitei hai plan hai sousho nou sou buge tea bu teitei zü, Ramai nou shrapei theo touyu hai zhih paonaowe. Soushoyu organizing committee vei secretary Ma'am Roselyn, zhih tao Poumai Pfüvei Conference pfülai teile hi puh-a secretary soupeio ta nou maisü nou doulou teile hi puh-a sasa nou haibüa nou vei shonou zülou shoupei nou pousha sanaraka hilo thoupei, tepei nou mai hi-a phoupei, haibüa nou mai haina hai nou, mai nou louche shoulou veiyu, mai ahai hai Ramai nou doupei nou haibüa nou puh hai nou team hai puhvei khe nou kouyu, finance committee she touyu ma, haibüa nou pousha committee mai chili douko teile hi zho nemaitao nou introduction vei session hi soulai. Committee shohi loulo nou pousha donors soupei, patron soupei, pousha sanaraka thoupei, mai hi-a khoupei, maisüe pa vahlai zhou nou, maisüe panou vave, sa nou, nana loulai zhou nou ta nou, soua buyu vah süvei haitao teitei puhmaitao committee mai chi ali bue. Zhodou zhih nou sükhe toude introduction a soude puhmaitao kyalou pamo shalou hai, matsüzü haibüa nou convener ala secretary puh haibüa khe nou sou buyu puhtao teitei zü Ramai nou mai teitei nou zü shrapei theo touyu hai zhih raira kasou nou paonaowe. Soushoyu ahai chene sünou, zhih ngao haina hai zhih maitaovei Naga Mavei historical village ali ta nou, zhih maitao nou Poumai Pfü nou doubalo nou, kave nou vei le sa ta bu teile hi puhtao nou zhih tao hi-a Poumai Pfüvei 7th General Conference haina hai pfüpeio ta nou, puhtao nou pao teile hi zhih Poumai Pfü teitei nou eti pei nou sou teile hi, puhtao lala ko haka pfüpei tea bu teile hi-a hai zhih zhalai ta nou chocho mola, zhih tao hai 2020 February hinou pfülai pai, anou, zhih taovei hai pandemic vanou rata ravu vanou zhih maitaovei 7th General Conference haina hai pfülouhoa nou teile postpone souko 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 nou, khaia 21 February khe nou pfülai ta bu she tea ma teile vei mola nou pfüloumode. Soushoyu chuo louzü, zhih Ramai nou e-ao soupei nou ngao haina hinou conference pfülo buyu, baka ane pia buyu haina hi zü zhih pfülo bue. Puhtao nou hai zhih zhuko de zhayu touyu haina hai, hai veiyu kola committee convener, kola convener ala Potumai hilou nou-a, ye Naotumai hilou nou-a convener co-convener ta nou group ahai süsü nou haka bua nou, ye volunteers moyu ma dade hai veiyu teitei hai, ngao hi village chairman, secretary ala church maitao teitei-a, pastor maitao-a, catechist maitao-a, ala Naotu Potu süma nou hai zhih zhuko de lou nou shoupei nou, kave nou Poumai Pfüvei baka ne piayu conference haina hai vei souloulai ta nou zücho nou zhachi pao nou puh koa nou ladi shoupei nou puhtao nou zhachi pao soulou vanou, zhih maitaovei hai panou vei anou hai zhuko de sacrifice soupei nou likhoupei nou sou buyu hai teitei hai zhih maitao paokhapeilai la hai, ana Ramai nou puhmaitao village hi alalou sacrifice sou buyu maitao teitei nou zü shrapei theo touyu haina zhih pao puhnaowe. Mai lili zhih pia choa nou bulouhode. Ana mai sünou süa bulai, mai hai zhou zhou koute süpfü buyu mai süpa kasü nou valai dani sübuyu teidei sü Ramai pa shapei theo dei hai zhi paonawe. Süsü sü teidei sünou zhimai tao zhou unit tawe, zhi tao Poumai pfüvei hai, 69 unit hai bue. Te tawe unit chairperson alia secretary, village hi women general vei chairperson alia secretary. Pu tao sü hai vanou zhi Poumai pfüvei nü pfülai tiu teile hi zha sho vanou ngumai kasü nou tulai. Kasü nou mai hai vanou zhou Mrs Poumai Mrs do buyu hai ta kasü nou kamai ta kao dani zücho lai. Moyu ma mai kazhou kao lai dani zücho buyu teidei hai pu tao nou chairperson alia secretary mai hai tao nou mai hai each village hi hai vanou plan vei sho vanou hai zhizhou koute, Poumai nü hai sa vanou category Poumai pfünou mai hai zhou vei zü, hai mai zhou vei zü tiu teile hi zha sho vanou. Pousha sanaraka phazhou themai nou mai tao nou, ei, tao nou Poumai pfüvei nü hai success sülai zhou nou mai süe süva bulai zhou nou tao nou ngumai delegates teidei hai tu sha vei buyu hai tao teidei hai chairperson alia secretary Ramai nou shapei sülou theo, alia tave lo buyu zhavu nü hai tao vei lo buyu mai teidei sü panou Ramai sha ngao mai nou mai tara lia panou tale moe dei zhu haina zhi paonawe. Ye Ramai nou shapei vuzülai dei zhi louchewe, sei süsü mai nou ngui hai vanou nü nü la nou süsa va buyu. Nyu tumai tao panou süsa va buyu dei zhu haina hai, Ramai nou shapei vuzülai dei zhi. Matsü sü nou zhou unit chairperson alia secretary, la delegates mai tao hi sü kalo dei zhu haina zhi paonawe. Te pei nou hai vanou zhi Poumai pfüvei conference haina hai panou vei pfülai zhou nou tao nou cooperation pei nou unit tao cooperation pei alia leaders mai tao nou haka sübu teile hi sükha pei zai tao nou sübuyu mai teidei sü Ramai nou shapei vuzülai dei zhi louchewe. Mai tara lia panou zhavu lo nou anou mai süva süpei vanou Ramai nou panou keu li sü shapei süpei theo dei zhu haina zhi mai sü hi paonawe. Sei süsü mai nou haka vei lo zhu hai teidei sü lo nou paoe, serving people is serving God. Mai sükha peiyu, mai vasüyu haisü Jehovah e, Jehovah vasüe dei zhu haina la louchenou takou le zhu ngao zü lo hi sü vasü le she dei zhu hai mai sü hi tave lo buyu audience mai tao hi, nyu tumai tao hi, leaders mai tao hi, moyu ma delegates mai tao teidei hi zhi paonawe. Pei zhi buyu mai teidei hi zhi paonawe hai vanou. Te khenou hai vanou alili hai pao pumai bu she dei ma. Pao sha khailo hode media mai, moyu ma program committee hi lo buyu mai tao teidei. Zhou comperes mai, recorders mai, song leaders mai, artists mai, lo sü buyu mai tao. Ye süsü debate judge sü buyu mai tao, participants mai tao, receptionist mai tao, vei lo raini shani zhu koute hai tu koute khanou sübuyu teidei, mai sü khayu kasü nou sübulai dani tu koute khanou sübuyu mai teidei. Hai tao teidei a. Süpei nou Mrs Contest vei judge, debate judge, hai vei zhu lo pei buyu participants mai tao tao. Ye tu pei buyu chi vei shiyu judge sü pei buyu mai teidei tao. Ramai nou pa shapei theo dei haina zhi paonawe. Kalo dei. Teile hai nia ko thepe nou mai a tare ri nou zhi ta bulai. Program committee hi lo buyu hai tao teidei hai nou maitao maiteidei panou Ramai shapei zhi sülou theo. Tepe nou zhi maitao Poumai Pfüvei Executive Council zhavu teile hi shasha khikhi sü mainou prize zhu soda zhi sü mo. Ye kasü nou vei a sülai ta nou zhi mainou zhi tei rapere lo sei ta zhi a kasü o zhi maitao vei conference a tei vei le o shilai sa ro ta zha chi panou. Hi zako nou zha chi panou, sü buyu te lai lo nou, tu ko tu khanou, po ko po khanou, ta ko ta khanou, khia zhi dilo han lai buyu. Executive Council, ala Organizing Committee, mai hai tao teidei sü. Ramai nou panou shapei sülou theo, zhi as a president, zhi maitao women vei president ali sü nou. Zhi nou pa vote of thanks hai nou paolou modelo zhi ala khayu hai. Tevanou zhi vei lo buyu maiteidei sü Ramai nou shapei sülou theo. Ye süsü organizing committee, local Poumai Pfü hi, organizing committee, süthai mainou village hi, committee maitao teidei a. Hai vei zhi pokhai mainou. Nenou serve sü buyu, vasü vei serve sü buyu, mai sü zhu nou sü buyu haisü. Ramai shasha dulai ngaolou theo zhu hai nou zhi paonou vei, kalo dei, tenou khai sülai. Maiteidei nou, niao kishu la pulai mo thepea. Maiteidei nou, me vei o. Joshua vei tao. Nia dao pu khalai. Mai tara le panou. Thei sü sü mainou. Ta ko le zhu Poumai Pfü vei zhavu po sha dei ta dei. Poumai Pfü vei sü shulo buyu po sha dai pa de. Sha dai pa sho. Zhimai taovei sho chu teile hi ga kule. Mai sünou ja chi paola she. Golden Jubilee hai ve zhimai tao hai mai hai tao sho ni ju ve lo bu ju mai the the ve lo bu teile ni. Golden Jubilee hai zhi Poumai Pfü ve Golden Jubilee haina za. Mai chi jo ve lo join sü lo le sa. Mai la paolo hoe. Lo Mrs. Dobuchi lo ni ki we, mai ve ani sho le she, Lily ngao ba ma sho ba le she, Lily cha ve sho le she. Zhimai sho za, zhini so na e da bu she, ma so lo ho ju boe. Zhini te hi ta ko na hi e, de ju ma so lo ho ju boe. Mai sünou cha ve la thani va so le she, de ju haina, so to so ni lo so pue we, mai sünou ki lo lo si le da zhi joe. Te va ni, mai sünou ja chi paola ni, nia chi teile hia. Ramai ni edi pulo zo, hai ve ni, zhimai tao sho mai mai hia, hai ve ju Golden Jubilee haina za. Ko ngao le jona, niu ti mai tao ja chi paola she, ma zo so ni, serial number 15. Zhimai tao mai sünou ju Mrs. Contest, haina hi lo bu ju serial number 15. Mai sünou va sha ni, zhimai tao ju lo boe, hai ve ju lo mai sü, sü sa bu ju hai tao tei de za, Ramai pa sha bu ju sü lo theo, contestant mai tei de, wi sü e. Prize ngao lo khe de ju mai sü lo theo. Thank you. Good night. Kalo shode, Dilila Pao, President, Poumai Naotumai Me, ni niu. Kalo chi do haina ni, sü tao sa ni pao pue ni, ala. Vei tao de ji vei sha a vei haina hai. President Alisa ni, Poumai Pfü tei de hi, pao pue ji va ni, ni kalo shode. Mai tei de ni. Ko re abu de thao ni ji tao Mrs. Talisa de ju haina hai. Ngao ju le de. Poumai Pfü hi vei ka na. Lamo ka na. Ji phia mai lan pao le de lu za ta da mo na. Di na ngao ju le de aniu. Sene sü bu chi judges mai tao ju zü pei ji mai tao hai chu chu ko sü sha bu de. Sü teile ve hi, Miss Angie Chovine, ni ni lo a vei li ni sü bu aniu. Ji the, ji tao sü the sho, va sü vei sü ku ji sü le. Hello, check. Ji o kyu pai de nyan tsu bule. Volume ti le kyu ko bra le sha. Ji ko se mo ju ji a fe pu hi ze shi ze kwa. Kalo shode Chovine, ninilo avoine, zhimai tao mai so hizo. Lusu sapa zhivane cho, shona hi Jenima. Jenima, ninilo avoili su pupiro, zhimai tao, shona hi taku mozene, Jenima hinilo avoili kila ne, su kupu ta jisule. Hello, check. Hello. Feel the light. It's better now, feel better now. Do you remember when we fell under? Did you expect me to return with thunder? I still remember when time was frozen, but seems forever was just a moment. Hurry up, hurry up. There's no more waiting. We still want saving. Feel the light shining in the dark tonight. Remember what we forgot. I know it's a long shot, but we're bringing it all back. We're bringing it all back. Feel the light shining in the dark tonight. Remember what we forgot. I know it's a long shot, but we're bringing it all back. Jenima. That is Miss Jenima. Kalo shode, nevei ravei pai ravei ne, mai phi mai sucha shripu pui va ne. Cho jitao next round ne hi takuji sule. Judges maitao ne, pu maitao vei result ne, pu aso buji. Ju te thasho ju tile hi ne, pu mai ne jimai me secretary, pu ne tile za tile pu le de, pu vei tile hana za pia thasho pu le za kalo le. Puh khalare le, puilu moju units ahali bue, seniu, jitao hajijo, puh maitao niu. Hi doju, traditional raincoat, doju vei. Hi niu su to so niu su ngai kai te, su ngo kai te niu. Le puilu mo bu de units ahali seniu, le shia niu. Ju, Lakhamai women chairperson niu. Hai taku envelope ali receive su peo te niu. Khu aniu bue. Lakhamai women chairperson. Lucia niu tha taku peo. President niu taku la niu pula peo. Next, Thiwa Women Chairperson. Kalore. Kalu shore, han khasu ble. Kalu shore. Cho, jitao. Shona hiza, contestant mai tai di hi pause we, contestant mai tai di. Ni maitao vei ju ro vei seba na vei hana hai. Bakhali stage hi tapia ve, da ni mai tai di ni tapia peo, da ni ku pua vei. Music maitao ni, music hana hai play su bulu zi kalo le. Contestant maitao, ni maitao ni suda la ni sho sho. Ni maitao vei. Na si vei tulo buju ala. Ni maitao vei ju ro vei hana hai zef. Stage hi mai sang hi. Tapia ngo pu pu reo da ni. Ko vei. Contestant maitao number 1 hi ni sa number 15 ku de nem tao show show tapia la ni. Hai ni pia la ni bu peo khai ta piso. Seven cups of coffee and the traffic jam. I got sick of living this mundane life. Oh. Woke up in an empty bed, he was gone. Radio keeps playing his favorite song. Same man in the subway at the same damn time. I got sick of living this mundane life. Oh. Oh, why is everyone so synchronized? Oh, why is everyone so synchronized? Is this how you wanna live? Put your answer in quotation. Or don't say nothing. Nothing at all. Elevator music, the bills are due. Working on the weekend till half past two. Have you bought every product on T V? Come on over here, everything is free. Oh. Hello. Chu chida PNM office hinou, javu chida Poumai Fair contestant hinou velou buya bua buyu. Contestant hinou buya bua buyu fe maiteitei hi. Chida nou rare kesa, Poumai ta velou attend sou buyu vanou kalo re diju maiteitei hi consolation prize ha ranou achi puilai danou souda khada bue. Sene chida lou contestant maitao nou prize ha, chida nou souda khada jana ha receive sou buyu da. Chida office hinou nou maitao haga puba present sou bue. Yeah, I see how my feelings for you. We know that we had fun, but soon it was over. You were my only one. Yeah, you were my only one. Hello. Zhu teithe, ito 7th General Conference of Poumai Naotumai Me ne tibi hi hai. Unit 54, Rangu daku velo zelo e, ye mai thisü pha velo zelo e zhu teithe. Te hini, naotumai, hai hini, ngao vei shoro biju, naotumai kingo ku ni hai ni, landa ni, mai su, thao su ni la ni, je vei, ngao vei hai ni su ngao ni be. Ni to mai vei shi ni vei shore. Ani, lübüa zhe lizü, mai, heni, mai achuro li hai select sülo sülai, mai churo select sülo ni, mai churo to hai next round, question round hi ko sülai. Teni cho shosho ni, ini serial number paku pui sülai, ni thousand ni, hep palo tapa pui la kalo lai. Contestant number 1, Shekho Dune Tungjoy. Contestant number 2, Esther Maiba. Contestant number 7, PK Paune, Oinam. Contestant number 9, H. Naomi, Liyai Khullen. Contestant number 5, Savini Gabriel, Khongdei Khuman. Lucky number 6, contestant number 13, Lily Kamson. Cho question round hi ko ta sülai, ni to pa kati lubo ni bilo bale. Hello. Serial number 1, Shekho Dune Tungjoy. Judges number 2. Saza. Ni bi question nou. Tema ali süwa nina paye kaivia ki papui nowe. Nyamai vei lü lari hao, vemai pui ni mlo sa bu te pia. Jino nyamai avei nyapai, pama, ramai tsüri, nyapai li pa sole. Jino example avei li, avei ashra. Nyo tumai, da kasa shri kawe, nyo tumai character da, possess shri kawe ri vei tao. Jino pu hi example avei li, role model avei li. Avei nyapai hi, jino, mom do pui nie, kalore. Serial number 2, Esther. Judge, serial number 1. Hello. Avei questions nou, ipu mai nou, surife de ju ha artha dai? Kalo shore, vei shoji question nou pui va nou, surife de ju ha, jino tumai, mai li nou, vaku hinta ju phaki, vaku nou hu, hinta ju phaki, vaku mai vei, kashita, vaku mai vei, nguri na puni hi vei buju, kashita, ngu la ngu li, hapa buju original ngu hi, pao la pui nou pui ma, so hai pui ju, inu, hi vei ju ngu hu na ha, inu li hu, ye na ko pui khai di ju, ngu a pui ma, ngu ko la hi so hai pui ju, di ju e. E kalo shore. Serial number 7, PK Paune, Oinam. Judges number 1. Natu lukai tiyu hai, kakiyu natu mai ni lukai da kue. Kalushure Judges. Natu lukai tiyu hai, number 1. Ini natu mai za. Mai chi poku pakhe moniu, chekhoyu hiniu, daju mo hini, chekho hiniu, Ramai pholuniu, Ramai vei Bible hini paoyu chi pao huna ni poluni, laju tiyu hai, chekhoyu natu lukai, puyu natu mai tini point ali hini paonue. Point number ahai hiniu, putumai ali suvulu lai tilu za, natu mai ali hainiu, sutao shuni kikaniu, kikha khile hiniu, putupu za, tutu puni, vashi potu puniu, puma vasu ki puma, vei sula doniu, natu pa hananiu, putupu hana doniu tini vachi paoniu puma, putupu khekai suju haiza, natu mai khekai di ini paonue, kalushure. Serial number 9, H. Naomi, Liyai Khullen. Judges number 2. Nibi question sunu. Kaonaju kihi kha ali surahai, vemai bahi bu ho, Pumai bahi bue, bango hayo. Trala shoye heavy ve, veyu question ali nu puiwa sunu. Kaonaju chikha hio, chemai li hinu, pu vei pue. That's hanu yo. Chikha hi kaonaju hai, chemai li trainu bu bai, yi inu pawe. Tete, reason na pole na? Okay. Chemai li nu, chikha hi hai, chili chitsi anu, ye, mai pumai, khozo suma ze, hasa buyu ma, manya si yanu, kaomanya nu, pumai, vamo yu chia, kaomanya popu yu theku, putumai se vaku hinu, khozo suma ze anu, de kalai buyu ma, chikha hi chemai li nu, nya si yanu, maja chi pao yi pu nu, mas sa nu, chi pao ma diwa, chikha hi putumai ta vei lo yu pha chi sa via nu, popu yu theku se, putumai se ali shi le hina, manya ma kaola, chemai li nu, manya ma kao yi hai chikha hi pue yi. Trala de. Contestant number 5, Savine Gabriel Khongdai Khuman. Judges number 3. Congratulations, contestant number 5. Zu nevi question hai. Poumai Naotumai ye politics hi talu vasu ju hai ne supui le ho, supui le moi. Supui ko daiva niu, supui le mo ko daiva niu tuju nevi idea, nevi chi, nevi opinion pango koyo. Trala shole, ziniu chi, zuvu hai ta velo zu hiniu, zi Poumai Naotumai me he chi supui niu e, dai chi ni supui niu e telo ze, hai ve zu contest, beauty contest hi lo mo mai, zi via lo mo mai ze, dai so niu lo mo e de am supui niu e, da lo ze, zi do hai niu pa, tia la tia lo contest so de ko samai, ashita ngo pulo e niu, la platform comfortable la supu, sula tia mai vei jai du pulu we tia mai su hi su pine we dai so ni lu mo mai pu hi su pine we trala. Thank you. Contestant number 13, Lily Kamsong. Judges number 3. Congratulations, contestant number 13. Zu nevi question hai. Itawi maisume society hi tu re haju suha lu re doniu Naotumai niu dai dai phika bua va suju matsu kage. Kalo shure, judges mainiu, Nina ina zü pa shüzü question na pui va de na. Mai su ke mai piu na e question na zü. Naotumai ka kyu lu zü. Tu ra ha zü. Hai de su le mo ge le no e. Ina Naotumai ali hai de economy su le. Ki kha hi tai the vi hai kyu, ko vi hai kyu tu le, tu zü su le. Alia. Ramai hino viachi paoju khuno. Teithi vei khuno viachi paolai. Ina para hang khaibe, kalare. Kialo shode contestant maitao. Nimaitao ju ro fe pa vei thi ba, pui kiao vei shode. Kialo shode judges maitao. Nimaitao ni question vei shua. Ni vei ju va ni. Jo judges maitao ni, mai phi mai sa ju bika, po mai fe hi, vei shu ju, vei chi ni vei po bu ju mai a ju ta hai tao de, six of them. Hai ni ji ta vei Miss hai na hai, hai ni do ba ju su le. Süva ni jo, judges maitao ni, po maitao vei tally su bu ji, nimaitao lo ba khali, shokyo de la ni khai bia vei. Ju ji tao, judges maitao ni, po mai fe Mrs. vei, hai na hai, points tao hai, mark tao hai, tally su bu ji, Miss Omega, ni ni lu shia ni pia, ni vei pai ro vei ni mai su vei, su thiu shri cha shri pui pu. Lu check. Mapo vei ahai, mapo vei, mapo hai avei ni zule. Please higher. Mapo irga juha ni hi fe ve we i azu hiru su. Contestant maitao hi chu contestant mai. Contestant maitao, nemaitao, leshia nou, bakhali, stage haina hi, papuyo, top 6 maitao. Ala Omega, nini lo avoinus maisue, sukai, sushi pupui ne kyalo shode. Contestant, top 6 maitao, nemaitao, leshia nou pa stage haina haize pupupui ode nou, koi. Contestant maitao, top 6 maitao, nemaitao, leshia nou bakhali stage hi pa pupui rao cho nemaitao vei. Teile haina hai tako bude. Thaonou, Poumai teidei hi, thaonou. Fe avei nai, thaonou tu avei nai, thaonou mai fe avei nai, thaonou tu avei nai, deji haina hai cho. Pei re thipui ju teile haina ze tako bude. Chu, jidao, Mrs. haina hai declare sü mo zeniu, Mrs. Poumai haina hai declare sü mo zeniu, subtitles chida puile. Subtitle number 1, Best Dress. Nasi vei tu kaju deji hai thaonou ngaoloi diluze. Serial number 13. Serial number 13, Lily Khamtong. Pu hai Miss Elizabeth. Sorry. Miss Dileila, President, Poumai Naotumai Me, nini leshia pu hize, pu vei sasha haina hize saper. Thupio. Na tuwe ka, na sei tuwe ka, buji ne tupai ne ngozen tako neve, reward haina haize pupulu ze kyalo lai. Serial number 13, Lily Khamsong. Mai sunu kwa niu, nasi tiwi tauji ni tipa haina is, kwa niu ba publish. Ahai chine soniu, Best Catwalk. Tadu wishuju, de lede ji tao Poumai laniu. Tadu wikaju ni tipa haina hai, thaoni ngolo de luzu. Serial number 9, H Naomi. Serial number 9, H Naomi. Mai so kwa ni le sa job le she ba papaya. Ni tipa haina by name H Naomi puniu. Ta buju shulai te di hi tadu wika ne da ni judges mai ta ni do pa pui de. Cho. Asa china hi ni Best Personality. Best Personality hai thoni ngau di luza serial number 5, Savinai. Kalo shode. Chu shohi ko su khale. Chu ito we. Mrs. Poumai, second runners up, first runners up, and Mrs. Poumai thauhi, thauni ngolu ro deji. Thauni ngolu ge, Mrs. thauni ngolu ge deji ha? Chu papa pui sule. Second runners up for the Poumai Naotumai Me 7th General Conference goes to serial number 2, Esther Maiba. Second runners up hainai thauni crown subulai dilu za Mrs. Poumai, second runners up hai Miss Elizabeth. Raichochi Miss ta buju, Miss Elizabeth. Nini leshia ne pia. Jita Poumai 2021 vei Mrs. Poumai hai second runners up hai crown hai thupa ne, puvi reward hai hai za pulu za kalo le. This is Miss Elizabeth. Maisuni kule la sa jobe ka. Maitei tine ba top leshe. Congratulations, Mrs. Esther. First runners up goes to First runners up goes to contestant number Shekho Dune of Tungjoy, contestant number 1. Poumai Mrs. First Runners Up 2021. Puai crown subulai buju hai Mrs. Priscilla. Pua raichochi talata buju tele hi Mrs. ta buju male. Mrs. Priscilla niu pia, jita vei first runners up hai crown subulai. Maisuni ko ne ba publish e. Music louder, please. 2011 vei Mrs. Poumai, first runners up, Mrs. Priscilla. Poumai Naga Naotumai Me, 2021. Mrs. Poumai goes to serial number, serial number, PK Paone, Oinam, serial number 7. Mrs. Poumai 2021, PK Paone of Oinam village. She's beautiful, she's gorgeous, she's the prettiest and the most beautiful among all the Poumais. Congratulations. Poumai 2021 hai crown soupeilai zhu hai Mrs. Rachel. Mrs. Rachel. Mrs. Rachel hai tala tabuyu hi, teile hi Mrs. Poumai hinou first runners up ali soue. Mrs. Rachel nou cho, zhitawe 2021 vei Mrs. Poumai puhai crown soupeilai. Maisou kole ne lasa zholeke. Mrs. Poumai 2021, PK Paone, Oinam. Maisou nou puhai, congratulations, ta poi tsasa nou maisou nou bakali, botava de bleshe. Shrawi shrabuyu Poumai vei ma asütao, nemaitao cho, nemaitao vei moment haina zü. Ko teile pulo bole. Poumai Naotumai Me 7th General Conference hi vilo bubuyu maitaite, nutu butu maitaite, pani Ramai nou shrapo Jisu lutio. Haina vei next hai, ita vei flag de-hoisting souyu hai soulai, titheni benediction, Chairperson, Sorbung Women Society nou closing prayer soupeisou lei. Kalo shore Poumai Naga Naotumai Me, 7th General Conference with the theme Redeem Our Culture and Identity. Ali, chi ali pao pule, chu zhitao Mrs. Poumai 2021, ha maitao crown soupebuyu, maitao leshia nou, ne maitao organizing committee maitao nou bu ali titili ngaolai de, ne maitao leshia stage hi khaipia, tile haina izi pu rao de nou koi.